Hamutuk ho ha'u, Elker Sousa, iha programa entrevista eskluziva ho bainaka ne'ebé ke ami konvida ona mai iha estúdiu ne'e. Ita hatene katak korrupsaun sai asuntu ne'ebé ke importante tebes iha nasaun ida-ne'e. I públiku sempre foti katak iha korrupsaun ne'e envolve membrus governu balu. I to'o agora públiku sei ko'alia nafatin, i sai mós iha média imprensa ne'ebé ke ko'alia liu kona-ba korrupsaun. Iha estúdiu ami mós konvida ona bainaka eis-membru governu ida, ne'ebé ke públiku sempre foti kona-ba nia kestaun, dehan katak envolve iha korrupsaun, iha durante nia halo knaar iha governu nia laran. I oras ne'e ami konvida nia mai iha estúdiu atu troka impresoens kona-ba asuntu ida-ne'e. Kalan di'ak, benvinda eis-ministra Finansas. Kalan di'ak ba ita-boot. Sin. I relasiona ho kazu ne'ebé ke ita hatene katak ohin kalan ne'e sei ko'alia liu kona-ba korrupsaun. I públiku sempre foti barak kona-ba korrupsaun, i média imprensa mós. Mas ami hakarak atu hatene, depois ita-boot sai husi membru governu, saida de'it mak ita-boot hala'o durante? Bem, bainhira ha'u sai tiha husi membru governu, ha'u kontinua halo nafatin ha'u-nia servisu iha G7 Plus. Tanba tinan kotuk, iha 2014, iha maiu, bainhira ha'u fó knaar hanesan prezidente G7 Plus ba ministru Sierra Leone nian. Entaun sira ne'ebá foti ha'u sai nu'udar special envoy, Tetun ne'e hateten sá, ha'u la hatene ona, special envoy ba G7 Plus. Portantu, servisu ne'e enviadu espesiál, ne'e? Enviadu espesiál, sin. Ba G7 Plus, entaun ha'u kontinua halo knaar ida-ne'e. Bainhira ha'u servisu hela governu, ha'u halo ha'u-nia servisu hanesan ministra Finansas, maibé ha'u halo extra servisu, ne'e? Ha'u halo servisu ba G7 Plus nian, ha'u mós envolve maka'as, ativu maka'as iha grupu ministeriál ne'ebé tau matan ba defende direitus nasaun nian, interese nasionál hanesan impostu nian, hanesan kazu be iha Tribunál Internasionál, defende Timor nian interese, ha'u mós tau ne'ebá. Portantu, ita bele dehan katak, bainhira ha'u hala'o hela ha'u-nia knaar ne'e, ha'u halo extras, servisu extra, i agora ha'u bele halo G7 Plus hanesan mesak. Ok. Eis-ministra Finansas, durante ita-boot knaar nu'udar ministra Finansas iha kuartu governu, iha públiku fó sai, liuliu iha média imprensa fó sai katak ita-boot envolve iha korrupsaun. Liuliu kona-ba iha hala'o konkursu públiku ida ne'ebé ke ita-boot envolve ita-boot nia kaben, deskulpa, ami bele hateten ne'e, katak iha konkursu públiku ida-ne'e. Oinsá ita-boot haree kona-ba asuntu ida-ne'e? Ha'u triste tebe-tebes, ne'e? Haree hanesan iha publikasaun barak, ko'alia sasán barak, mas sasán barak ne'e la loos. Por akazu, asuntu ida-ne'e hahú ho artigu ida, ne'ebé jornál ida mak foti. Depois de artigu ida-ne'e, ha'u haree katak iha ne'ebá mós entrevista autoridade ida, adjuntu komisáriu KAK nian, ne'ebé hateten mós dehan katak ha'u halo sala, dehan katak ha'u inventa kritériu emerjénsia ka urjénsia nian para atu hetan osan adisionál, para atu fó ba saúde, para depois fó kontratu ba ha'u-nia la'en. Akuzasaun lubuk ida, ne'e? Mai hasoru hela ha'u. I depois, i kuandu sira halo ida-ne'e, ha'u iha liur hela. Ha'u iha liur hela. Portantu, ha'u la iha tempu para atu ba defende an, porke ha'u iha liur hela. Ha'u haree de'it asuntu sira-ne'e. Maibé kuandu ha'u fila fali mai Timor, asuntu ne'e tama tiha ona ba investigasaun. Prokuradora Jerál tempu ne'e imediatamente haruka ba investiga. Obviamente, kuandu tama ona investigasaun, ha'u nu'udar respeitu justisa, iha ne'ebá dehan katak kuandu tama ona investigasaun, segredu de justisa, ita labele ko'alia ona. Entaun, ita-boot sira bele haree katak ha'u nu'udar membru governu. Depois de ne'ebá tama mós investigasaun, ha'u sempre ha'u-nia vida tomak halo sasán tuir lei. I lei hateten katak ita labele ko'alia sasán sira-ne'e, porke husik justisa mak sei buka lia-loos. I ha'u fiar metin katak justisa atu buka duni lia-loos. Maibé depois, agora, depois de dois anos e meio, ha'u haree katak sasán barak la loos. Mas ne'e kontraria ho impresoens públikas katak ita-boot rasik mak dezvia husi prosesu ida-ne'e. Lakohi ba hatán iha husi parte judisiáriu nian atu kolabora ba hela. Bem, opiniaun públika tenke mai husi fatin ida, ne'e? Sin. Porke halo nusá públiku atu hatene se ema ida mak la fó notísia sira-ne'e. Agora, ema sira be fó notísia sira-ne'e, ha'u hanoin iha responsabilidade para atu fó faktus loloos. Maibé to'o agora, ita-boot sira mós, sira be akompaña sasán sira-ne'e, ha'u ko'alia de'it dala ida. Ha'u ko'alia de'it iha mídia, wainhira ha'u hetan akuzasaun husi Prokuradoria iha jullu 2014. Ne'ebé ha'u rejeita kategorikamente dehan katak akuzasaun ne'e falsu. I depois, la'ós de'it akuzasaun falsu, maibé ha'u mós la hetan prosesu ne'ebé justu, ba atu ha'u bele fó ha'u-nia istória, bele fó ha'u-nia faktus, ba ajentes judisiais sira-ne'e. Mas ita-boot haree husi ne'ebé, husi parte la justu ne'e, ita-boot haree husi parte ne'ebé ne'e? Por ezemplu, kuandu ita ema investiga, ita tenke iha oportunidade, kualkér sidadaun, iha ne'ebá Konstituisaun hatete. Antes ita halo julgamentu ba sidadaun ne'e, se iha prosesu investigasaun, nia tenke iha prezunsaun da inosénsia, loos? Sin. Artigu ida konsagradu ita-nia Konstituisaun, dehan katak só tribunál mak bele foti desizaun wainhira iha faktus hotu iha nia oin, loos? Evidénsias, ne'e? Evidénsias konkretas, justus, loos, para atu foti desizaun. Iha ha'u-nia kazu, ita-boot haree katak julgadu tiha ona, kondenadu tiha ona, ema hotu ko'alia, ne'e? Mas ko'alia tanba sá ema sira ko'alia? Tanba ema ida, ka ema barak, ka ha'u la hatene, fó informasaun ne'ebé sala, ke la devia. Porke primeiru, investigasaun ne'e tenke protejidu por lei. Lei be vigora iha Timor-Leste ne'e, dehan katak tenke proteje investigasaun ne'e para nia imparsiál, nia neutrál, loos? Agora, por isu mak ohin ha'u hakarak hatete. Wainhira investigasaun, notísia sai, KAK ninia adjuntu rasik ko'alia tiha ona, halo tiha ona desizaun katak ha'u sala. Seidauk hatene, investigasaun seidauk hahú, hatete tiha ona hanesan ne'e. Depois, kuandu sira bolu, ne'e, iha KAK, i depois tinan ida liu, kuandu bolu ha'u ba KAK, iha ne'ebá sé mak ha'u haree atu ba halo investigasaun mai ha'u? Ema ne'ebé akuza tiha ona ha'u iha jornál, iha públiku. Agora, halo nusá ha'u hetan imparsialidade ida? Situasaun, kondisoens imparsiál, objetivu para atu hetan lia-loos. Ha'u la hetan. Entaun, iha KAK, iha ne'ebá, ha'u hatete, ha'u labele ko'alia ba ita-boot. Tanba ita-boot viola ona leis, ita-nia leis ne'e, ita-boot viola ona lei KAK. Porque KAK ne'e tenke asegura kondisoens mínimas de imparsialidade. Ora bem, ita-boot labele halo pedidu de suspensaun? Klaru, ha'u halo. Ha'u tuir lei ha'u halo. Ha'u hatama pedidu de suspensaun, hanesan ita-boot hatete, iha direitu, ha'u-nia direitu ha'u hatama. I iha ne'ebá, prezidente KAK rasik mak simu pedidu de suspensaun ne'e. Depois ha'u hein para atu hetan desizaun halo nusá. Só ke fulan hitu ka ualu, mai akuzasaun direta hosi Prokuradoria. Nein ema ida bolu ha'u ba anda interrogasaun. Ohin ha'u hakarak foti isu, ita-boot dehan katak, ema dehan katak ha'u sees husi justisa, ka ha'u halai husi justisa. Iha ne'ebé mak ha'u halai husi justisa? Halo nusá sira ko'alia ida-ne'e? Faktus iha ne'ebé mak hatudu ha'u halai justisa? Ha'u nunka halai husi justisa. Ha'u kolabora ho justisa, talvés ha'u kolabora mais ho justisa duké ajente judisiáriu balu. Tanba, halo nusá adjuntu KAK ko'alia iha jornál, akuza tiha ona ha'u? Ne'e kolabora ho justisa? Halo nusá? Ne'e, ida-ne'e kestaun ha'u husu. Tanba ha'u la'ós juís para atu halo fali desizaun. Se ita-boot haree karik iha irregularidades ne'ebé ke iha parte judisiáriu, nu'udar sidadaun ida, ita-boot la iha, la hanoin atu halo rekursu ruma? Ha'u halo. Sin. Ha'u halo rekursu barak. Ohin ita-boot mensiona insidente de suspensaun. Ha'u hatama. Mas ha'u la rona resposta husi sira. Únika resposta mai maka akuzasaun. Entaun ha'u dehan, hein lai. Kuandu Prokuradoria halo akuzasaun mai ita, lei fó dalan, iha ne'ebá fó direitu mai ita, ita iha loron lima, ne'ebé, ba loron lima, hosi loron ne'ebé ita asina notifikasaun, para atu halo fali rekursu, haree se iha ilegalidades ka iha nulidades. Sira fó akuzasaun mai ha'u, iha sesta-feira tuku 4 ho balu. Kuandu ha'u asina ida-ne'ebá, imediatamente, loron ne'e komesa konta ona. Ezatu. Sábadu, ita hatene hotu tribunál taka. Domingu taka. Iha tempu ne'ebá segunda feriadu. Ha'u lakon tiha loron tolu. Númeru kuatru, loron haat, ho lima, loron haat, ha'u-nia advogadu iha Prokuradoria. Ba atu haree ezamina kazu de files, para haree se iha irregularidades ka lae, tanba ha'u sente katak iha, porque ha'u-nia pedidu de suspensaun ba kontra be adjuntu KAK, ha'u la rona buat ida. Depois ha'u mós, lei dehan katak Prokuradoria tenke investiga, wainhira ó hatene katak ó atu halo akuzasaun, obrigatoriamente ó tenke interroga ema ne'e. Ha'u la hetan interrogasaun ne'e. Entaun ha'u hatene katak buat rua ne'e sala tiha ona. Maibé ha'u lakohi hakerek arbiru de'it. Ha'u hakarak haree iha files ne'e halo nusá, tanba lei mós dehan katak ha'u iha direitu ba haree files, para depois bele hatama ha'u-nia rekursu para nulidade ka irregularidade. Mas iha ne'ebá mós nega, ha'u la hetan asesu ba files. Files ne'e ha'u hetan de'it asesu iha dia 5 de setembro. Agora, dia 30 de julho, ha'u-nia loron de 5 dias ne'e hotu tiha ona. Mezmu hanesan ne'e, ha'u hatama nafatin rekursu, hatama nafatin rekursu, bazeia de'it ba saida mak ha'u hatene. Katak ha'u la interrogadu, katak ha'u seidauk simu desizaun kona-ba ha'u-nia, ou resposta kona-ba ha'u-nia insidente suspensaun kontra adjuntu KAK ne'ebé halo tiha ona julgamentu iha públiku, i depois hakarak fali investiga ha'u. Portantu, ha'u ta'uk prosesu ne'e. Ida-ne'e mós la iha resposta, ha'u iha 15 dias ka 20 dias ba atu halo ha'u-nia kontestasaun, ha'u hatama ha'u-nia kontestasaun. Ha'u, i ba depois de hetan dia 5 de setembro, ha'u hetan surat sira-ne'e, ha'u halo ha'u-nia kontestasaun. Ita ko'alia justisa. Justisa tenke justu. Agora haree. Iha files be sira iha, mais de 1000 papéis, 1000 páginas. Páginas. Quase 1300 páginas. Ha'u husu pedidu de konfiansa, ne'e? Quer dizer, fó livru sira-ne'e mai ha'u, para ha'u bele estuda. I sira bele fó to'o loron lima, fó de'it loron rua. Fó de'it loron rua para ha'u bele ezamina sasán sira hotu iha livru sira-ne'e. Prontu, ha'u-nia advogadu, ho kbiit ne'ebé ha'u iha, ha'u halo duni. Ha'u halo duni, ha'u halo ha'u-nia kontestasaun. I ami rona kazu ne'ebé ke ita-boot enfrenta, ita-boot mós bá to'o iha Prezidente da Repúblika sobre Agora, prosesu ne'e, ha'u la'o ho lei nia laran. Hotu, la sai hosi lei nia laran. Maibé kuandu ha'u haree irregularidades boot hanesan ne'e. Grave. Grave, porque se ita-boot sira haree iha lei, iha ne'ebá dehan katak se ó la halo, ó hanesan, kuandu ha'u hetan surat sira-ne'e, ha'u buka ha'u-nia insidente de suspensaun. Porque ha'u hanoin, talvés sira halo tiha desizaun, sira haluha hatete mai ha'u. Ha'u buka, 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 ha'u-nia surat insidente suspensaun ne'e la iha ne'ebá. Lakon tiha. Entaun ha'u foti fali isu ida-ne'e. Halo nusá ha'u-nia surat ne'ebé importante tebe-tebes lakon tiha. Tanba ha'u-nia surat ne'e hatete para atu afasta señór be adjuntu KAK be halo investigasaun, tanba nia bias tiha ona, nia iha vísiu tiha ona, ne'e? Tanba nia la'ós imparsiál ona. Portantu, iha lei dehan katak ema ne'ebé atu bá halo inkéritu ne'e tenke neutrál, tenke imparsiál, para bele simu informasaun hotu-hotu, Informasaun hosi ida be sira aleja, ne'e, ho informasaun hosi ema sasin ne'ebé de'it. Maibé se nia visiadu ona hosi prinsípiu, entaun prosesu ne'e la la'o loos ona. Ok. Porke nia bele influensia testemuña sira-ne'e ke agora, kuandu ita estuda kazu ne'e, ita haree evidénsias maka'as ne'ebá, influénsia maka'as hosi ema ne'e ba testemuña ne'e nia be sasin ne'e. Ok, eis-ministra, ao fundo, buat ida be agora mosu daudauk ne'e, kona-ba ne'ebé ke dehan ita-boot alega sai hanesan ajente ne'ebé ke halo korrupsaun ne'e, mai husi Ministériu Públiku ne'ebé ke afirma katak iha akuza ita ho artigu 58 no 59, kona-ba kama ne'e. Kama ne'ebé ke ita-boot halo hola. Ne'e katak seidauk tama iha pakote. Seidauk tama iha pakote nia laran, maibé kama ne'e kan seidauk uza, maibé ita-boot forsa. Ok. Lae, akuzasaun ne'e sira dehan katak, agora haree bá. Akuzasaun ne'e sira dehan katak kama sira-ne'e seidauk uza. Ok? E seidauk hasai. Ita fila fali to'o ba kotuk. Fila to'o ba kotuk. Primeiru, pedidu kama sira-ne'e kompra ida Ministériu Saúde, la'ós Finansas. Ora bem. Ministériu Saúde mak identifika sira-nia nesesidade. Ministériu Saúde mak hatete tanbasá presiza sosa la'ós de'it kama. Lista lubuk boot, lista 17 items ke sira husu. Sira haruka mai ami, pratu husu osan. La'ós atu ba husu, la'ós husu atu ba sosa sasán sira-ne'e. Ida-ne'e ha'u hakarak halo klaru ne'e. Tanba sira-nia kompeténsia, porke sira mak hatene saida mak sira-nia nesesidade, urjente ka lae urjente, emerjente ka lae emerjente, sira mak hatene sira-nia servisu. Sira haruka pedidu pratu husu osan. Ministériu Finansas nia knaar, kompeténsia, ba haree osan iha ka lae, ida-ne'e. Porke ita tenke tau ida-idak nia fatin, ne'e? Agora, ami halo nusá ba buka osan. Ami tenke haree fali, ezamina fali sira-nia orsamentu orijinál. Fó tiha ona osan ne'e ba kapitál menór, liña orsamentál kapitál menór, ka lae. Sira iha osan sufisiente ne'ebá ba sosa sasán sira be sira agora identifika hanesan tenke sosa, urjente, esensiál. Ami haree la iha. Entaun, únika maneira para atu hetan osan mak iha fundu de kontinjénsia, ne'e? Agora, husi fundu de kontinjénsia, ami tenke haree se osan iha fundu de kontinjénsia se iha ka la iha. Ida-ne'e mak ami-nia responsabilidade. Kuandu ami identifika tiha ona ida-ne'e iha duni, ami kaer sira-nia pedidu hamutuk, ami halo ami-nia paresér dehan saúde husu ida-ne'e, tanba urjente, etcétera. Osan loos duni iha orsamentu orijinál sira la hetan, únika maneira iha kontinjénsia. Iha kontinjénsia iha, portantu, señór Primeiru-Ministru, iha surat ne'e, ami-nia paresér favoravel, tanba kondisoens iha ne'ebá para satisfás pedidu ne'e. I señór Primeiru-Ministru, ne'e nia kompeténsia mak atu aprova, la'ós finansas. Portantu, haree kompeténsia sira-ne'e, sira be hakerek iha mídia ne'e la komprende sistema be la'o hela iha governu nia laran. Tan ida-ne'e la'ós ami mak inventa kompeténsia sira-ne'e. Kompeténsia sira-ne'e fó liu hosi leis. Iha lei aprovizionamentu ninian, ne'ebé dehan katak aprovizionamentu mais de 1 milhão tenke ba Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu, ne'ebé responde diretamente ba Primeiru-Ministru, la responde ba finansas. Karik menus de 1 milhão, ministériu ida-idak mak iha kompeténsia ba atu halo. La'ós Ministériu Finansas. Ministériu Finansas iha de'it kompeténsia ba ami-nian, la'ós ba ema seluk nian. Portantu, kuandu halo akuzasaun dehan ha'u mak fó kontratu ba ha'u-nia laen, ha'u la komprende. Tanba ha'u la iha kompeténsia, labele. Kuandu akuza mós ha'u dehan ha'u mak aprova kontinjénsia, dala ida tan, la'ós ha'u-nia kompeténsia, lei la fó dalan mai ha'u. Primeiru-Ministru mak tenke aprova, la'ós ha'u. I Primeiru-Ministru aprova duni. Ne'e nia kompeténsia, ne'e nia devér. Agora, halo nusá dudu fali mai ha'u. Ha'u la komprende. Ora bem, keta ho kazu sira-ne'e mak hamosu iha públiku katak eis-Primeiru-Ministru maka proteje ita-boot. Nia la presiza proteje ha'u. Ha'u la presiza Primeiru-Ministru nia protesaun. Lei proteje tiha ona ne'e. Primeiru-Ministru nunka proteje ha'u. Primeiru-Ministru, ha'u, konforme ha'u hatene Primeiru-Ministru, hatene Primeiru-Ministru, nia sempre hakarak lia loos. Ita, eis-Primeiru-Ministru, sempre hakarak lia loos. Se nia la hakarak lia loos, ohin loron ita la'ós independente. Nia sakrifika nia an tama iha prizaun Indonézia, tanba nia fiar lia loos. Agora nia atu ba halo lia sala. Ora bem. Vise-ministra, deskulpa, eis-ministra. Ho kazu sira-ne'e kan hamosu iha públiku mós dehan katak, deskulpa, ha'u bele hatete katak. Hatete. Dehan ita-boot sira iha almosu oan ida, depois mak halo, ita-boot bele esplika to'o ne'e. Depois iha dehan almosu oan ida mak ita-boot sira fahe projetu, ita-boot hatete tan ne'e. Portantu, sira be akuza ami ne'e tenke fó provas, ne'e? Katak fó provas, porke halo almosu, konforme ha'u hatene, la'ós krime, ya? Porke ha'u halo almosu barak, ho ema barak, kolegas governu barak. I, portantu, ne'e la'ós krime. Sira be akuza ne'e tenke dehan ne'e krime ka lae, evidénsias. Mas ida sira-nia akuzasaun dehan hanesan ne'e. Ami halo almosu iha fulan abríl. Abríl, ya. Agora, kuandu ita ba estuda prosesu ne'e, iha ne'ebá iha dokumentasaun hosi Departamentu Imigrasaun, ne'ebé tau matan ba ema tama sai, tama sai, iha ita-nia rai, loos. Iha ne'ebá hatudu katak ha'u-nia laen la iha Dili, la iha Timor, iha abríl nia laran, fulan abríl nia laran, nia la tama, nia la mai Timor. Fulan tomak, la mai Timor. Portantu, i prosesu ne'e, surat sira-ne'e iha ne'ebá. Por isu mak ha'u admira, ha'u husu, halo nusá sira bele akuza nafatin dehan ami halo almosu ida iha Abril, kuandu ha'u-nia la'en ne'e Abril ne'e la iha ne'e. I sira iha evidénsia. Ne'e ha'u-nia pergunta. Ha'u la akuza ema ida. Hakarak hatete ne'e ba públiku tomak. Ha'u la akuza ema ida. Ha'u hatete de'it evidénsia ne'ebá. Iha prosesu nia laran ne'e hatete katak ha'u-nia la'en la tama iha Timor iha fulan Abril. Tanbasá prokuradora ne'ebé halo akuzasaun ne'e dehan katak ami halo almosu ami na'in-tolu. Ha'u, eis-vise-ministra Saúde ho ha'u-nia la'en, oinsá provas hatudu katak ha'u-nia la'en ne'e iha ne'e. Ida-ne'e hanesan ha'u foti ne'e mós hanesan irregularidade ida, i depois ha'u foti mós keixa tiha ona ba Procuradoria Geral da República, i halo kópias ba Konsellu Superiór, porque ha'u sente katak buat ne'e, buat ruma la loos iha ne'ebá. Porque ita-boot iha direitu ba investiga, mas tenke investiga ho faktus loloos. Se faktus iha surat ne'e hatete buat ida, ita-boot akuza buat seluk, ida-ne'e la'ós ida de'it, iha sasán barak hanesan ne'e iha ne'ebá. Ok, relasiona ho kazu ne'ebé ke ohin ita hatete katak iha almosu de konfraternizasaun, depois ne'e mak keta iha akuzasaun husi Ministériu Públiku konta bankária, se la sala. Konta bankária. Konta bankária. Ita-boot bele esplika tan detalhadu kona-ba ne'e? Sin, konta bankária sira mós dehan katak, ida-ne'e mak ha'u mós hakfodak kuandu akuzasaun ne'e dehan katak ha'u-nia konta bankária hamutuk joint account. Sin. Ho ha'u-nia la'en. Ha'u hakfodak porque ha'u nunka loke joint account ho ha'u-nia la'en. Ami sempre ida-idak iha ninia konta. Hakarak hato'o mós katak karik ami iha mós la'ós krime. Karik ami iha mós la'ós krime. Mas faktu hatete katak ami la iha. Ida-ne'e realidade. Ha'u bá husu iha banku. Ha'u dehan, señores banku sira-ne'e, ha'u la nunka loke konta bankária joint account. Ida-ne'e quer dizer que ó-nia naran ho ha'u-nia naran tau hamutuk halo konta bankária ida de'it, loos? Ha'u bá ne'ebá, sira hatete mai ha'u, lae, ita-boot la iha. Sira fó ha'u-nia surat mai ha'u, hatudu katak iha de'it ha'u-nia naran. Ha'u husu se bele fó ha'u-nia la'en nian mós mai ha'u, sira la fó, sira dehan labele, tanba ida-ne'e konta bankária ita-boot nia la'en, ita-boot nia la'en mesak mak bele foti konta ne'e. Entaun ha'u husu ba ha'u-nia la'en, por favór, bá husu ó-nia konta, porque ha'u hakarak haree, tanba akuzasaun ne'e mai, ha'u tenke defende an. I ha'u para defende an, ha'u tenke iha provas. Kuandu fó mai ha'u, nia bá foti, fó mai ha'u, la iha. I depois, banku mós hakerek ne'ebá. La iha konta bankária ida ne'ebé iha joint account. Ne'ebé ha'u-nia la'en ninia naran, joint account ho ha'u ka ho ema seluk, la iha. Sasán hotu ninian de'it. Portantu, iha ne'e dala ida tan, akuzasaun bazeia ba saida. Tanba investigadór sira ke halo investigasaun, informasaun iha ne'ebá. Se ha'u hetan informasaun husi banku, sira mós hetan iha ne'ebá. Portantu, tenke haree sasán sira-ne'e hotu. Ora bem, ita fila tan ba kotuk. Kona-ba projetu ne'ebé ke relasiona ho kamas ne'e, iha ospitál ne'e, ne'e tama iha single source ka liuhusi konkursu públiku ida? Ok. Mas antes ita bá ne'ebá, ohin ita-boot husu pergunta, se ha'u ne'e, ha'u la responde. Sin. Ida be kama empakotadu hotu seidauk, exato, seidauk distribui. Distribui, ne'e? Ne'e mós interesante. Obviamente, la'ós ha'u-nia knaar, tenke esklarese klaru. Sé mak sosa kama sira-ne'e, Saúde. La'ós Ministériu Finansas. Portantu, Ministériu Finansas labele bá kaer fali kama sira-ne'e para atu fai tun ka fai sai, labele. Ne'e la'ós ami-nian. Sin. Maibé, ha'u bele haree, kuandu ha'u bá estuda kazu ne'e, iha kazu ne'ebá, ha'u haree mós katak iha resibus husi diretores ospitais ninian, sin, ha'u la hatene diretores de ospitais de distritu ka Dili ka saida, iha ne'ebá resibus hatudu katak sira komesa distribuisaun iha hahú 2012 komesa distribuisaun. Sin. Portantu, halo nusá prokuradora ne'e hatete katak kama sira-ne'e sei empakotadu hotu, seidauk distribui. Ne'e mós lia la loos. Foti akuzasaun ida, bazeia ba saida, tanba dadus ne'e, husi ne'e, iha ne'ebá. Se ha'u haree dadus ne'e, sira mós tenke haree dadus ne'e, sira mak akumula surat sira-ne'e bá, tau iha ne'ebá, porque ha'u la iha asesu ba Saúde ninia surat. Agora, aprovizionamentu, ohin ita-boot ko'alia. Sin, sin. Hanesan ohin ha'u hatete, kompeténsia Ministériu Saúde, la'ós Ministériu Finansas ninian. Portantu, ida-ne'e ne'e kompeténsia kompletu, lei aprovizionamentu fó ona. Agora, sira halo kompeténsia single source ka restricted tender ka international tender ka, sira-nia kompeténsia konforme sira lei fó dalan ba sira. Portantu, i ha'u ezamina, ne'e? Porque depois, kuandu akuzasaun sira-ne'e mai, ha'u tenke ezamina hotu para atu bele defende an. Ha'u haree, sira-nia surat ne'e la iha sala buat ida. Sira tuir leis ne'ebé vigora hela iha Timor-Leste. Ok. I ita bá ona fatin kotuk. Iha momentu tuir akuzasaun ne'e katak ita-boot sira iha almosu ida hamutuk. Iha, se karik ita-boot mós iha konfirmasaun husi parte migrasaun nian kona-ba entrada ne'ebé ke, deskulpa, ita-boot nia kaben mai ne'e ne'e iha sá loron? Ha'u-nia kaben mai iha 2012, ha'u-nia kaben mai de'it iha Fevereiru, tempu nia halo. Ita-boot bele esplika tan kona-ba kazu ne'e? Sin. Nia mai iha Fevereiru halo surpreza vizita mai ha'u. Tanba iha ne'ebá dehan, ita iha inglés ne'e Valentine's Day. Sin. Ha'u la hatene Tetun ne'e halo nusá, hanesan Dia dos Namorados, Dia dos Namorados, ka Dia dos, sin. Portantu, nia halo vizita surpreza, iha ne'ebá ita haree nia dia 14 mak surpreza vizita, Valentine's Day, nia tama dia 13, nia sai dia 15. Porque nia mós la iha tempu barak atu. Ne'ebé akuzasaun sira-ne'e la balun la tuir. Portantu, ida-ne'e mak nia tama, fevereiru, ok? Depois nia tama tan iha maiu. Ida-ne'e tanba ha'u mak konvida duni nia, porque ita halo 10 anos de, não, 10 anos de independência. Independência, sim. Entaun loron boot mai ita, iha ne'e, ha'u hakarak nia mós mai pasa iha ne'e, porque ida-ne'e hanesan loron boot ba Timor hotu-hotu, ha'u hakarak nia mai testemuña, haree, ne'e, haree halo nusá Timor selebra ita-nia tinan 10 ne'e. Depois nia mai tan dala ida iha jullu. Agora ida-ne'e ha'u la hatene tanba sá nia mai iha jullu, ha'u la hatene ona. Portantu, iha ne'ebá ita haree katak fevereiru, abríl ne'e nia la iha. La mai. La mai. I sira akuza ami iha abríl. Agora, iha fevereiru, ke kuandu nia mai, ha'u la hatene nia atu mai, tanba nia halo vizita surpreza, ne'e? Hakarak mai. Komu ha'u la hatene nia mai, ha'u iha ona programa preenxidu. Maka'as programa preenxidu tiha ona iha fulan fevereiru ninian. I la'ós fulan fevereiru. Loron sira-ne'e, ne'e? Loron fevereiru ne'e ha'u la iha programa ida ba atu pasa tempu ho nia. Ok. Ne'e quer dizer, iha ne'ebé akuzasaun ne'ebé ke hatete katak ita-boot sira iha almosu konfraternizasaun hamutuk iha abríl ne'e, ne'e la loos? Ne'e la loos. Tanba tuir imigrasaun ne'e, iha, ita-boot iha imigrasaun katak pasaporte ne'ebé ke nia tama sai ne'e, iha entrada saída ne'e, iha fulan abríl la iha. La iha. I sira iha. Ita-boot iha evidénsia kona-ba, iha Claro. Faktus iha kona-ba. Iha ne'ebá, i la'ós ha'u-nia evidénsia. Imigrasaun. Imigrasaun iha, ne'e? Imigrasaun. Sin. Pasaporte. Ora bem, asuntu ne'ebé ke interesante tebes katak públiku sempre kestiona katak ita-boot mós koko atu halai. Halai sai ba liur. Se la sala, ita-boot rasik rona, ne'e? Ha'u rona iha liur. Iha liur. Wainhira ha'u iha liur rona. Ok, ita-boot bele esplika tan ne'e, nusá loos duni ka, ita-boot simu duni buat ne'ebé ke públiku sira hatete ka lae? Bem, primeiru, ha'u la fiar públiku mak hatete ida-ne'e. Porque ne'e jornál mak hatete. Portantu, ema ida Jornál ne'e hakerek tanba bazeia ba públiku, ne'e? Iha komunidade ou ema Mas públiku halo nusá hatene ida-ne'e? Ohin loron ne'e informasaun ne'e, lae, ohin dijitál be ema hotu sempre hatene, ne'e? Não, mas ema ida, dijitál, ema ida mak tenke hakerek, ne'e? Ema ida be hakerek ne'e mak responsavel ba mentira ida-ne'e, loos? Porque ha'u la bele fó kulpa ba públiku, porque públiku lee de'it saida mak ema ida hakerek. Agora, ema ida be hakerek ne'e mak ita tenke responsabiliza nia. Ok? Ha'u iha li'ur, wainhira ha'u seidauk remata ha'u-nia mandatu, ah? Porque ha'u remata mandatu um dia antes da tomada da posse do governo, né? Tanba iha karta ida ke señór eis-primeiru-ministru hakerek mai ami hotu, dehan imi labele husik imi-nia servisu to'o kuandu foun sira-ne'e tama ba foti ona, ne'e, foti knaar ne'e. Portantu, to'o dia 15 de fevereiru, ha'u sei nu'udar Ministra Finansas Timor-Leste ninian. Entaun, hanesan ohin ha'u hatete, mezmu wainhira ha'u halo knaar Ministra Finansas, ha'u halo mós knaar G7 Plus. Iha kompromisu ida internasionál, iha Washington, ho Nova York, para ha'u atu bá tuir. Entaun ha'u tuir iha ne'ebá. Iha, tanba kazu ida-ne'e, Prokuradoria tama ba ha'u TIR, ne'e? TIR ne'e dehan katak, se ó sai hosi país mais de 15 dias, ó tenke haruka karta ida ba sira, ba tribunál, ka ba sira be kaer ita-nia file ne'e, hatete ó atu bá ne'ebé i bainhira mak ó fila. Ha'u sai loron sia, nove dias. Portantu, nove dias ne'e la'ós, la liu 15 dias. Portantu, lei la obriga ha'u atu bá hatete ha'u atu bá ne'ebé, loos? Tanba ha'u iha lei nia laran. Ha'u bá tiha, halo ha'u-nia servisu, derrepente ha'u haree iha mídia katak polísia serka tiha ha'u-nia uma. Serka tiha ha'u-nia uma, atu bá dehan hasai ha'u-nia pasaporte, ka dana ida-ne'e ha'u haree iha mídia mós. Portantu, tribunál ne'e la fó tan ha'u, la notifika sasán sira-ne'e mai ha'u. I entaun, imediatamente, liuhusi ha'u-nia advogadu sira, ha'u haruka surat ba tribunál, bá dehan hein lai, ha'u halo hela servisu ne'e, Primeiru-Ministru foun, no eis-Primeiru-Ministru, no Ministra Finansas foun, mós hatene hotu katak ha'u halo hela servisu. Kuandu ha'u halo servisu iha Washington ne'e, ha'u halo ba G7 Plus, i mós ba Estadu Timor ninian. I depois ha'u hatete iha ha'u-nia karta, ha'u sei fila fali iha 19 de Fevereiru. Ya? Portantu, agora ita-boot haree de'it ne'e. Karik ha'u atu halai, ha'u iha li'ur tiha ona. Halo nu'usá ha'u fila fali mai? Ne'e komportamentu ema ida atu halai? Halo nu'usá? Bainhira mak ha'u hatudu ha'u-nia hahalok atu halai, iha ne'ebé? Ha'u haruka, imediatamente ha'u kolabora. Haruka informasaun ke lei dehan lalika haruka, ha'u haruka. I depois ha'u hatete bainhira mak ha'u mai, i depois ha'u mai. Ha'u kuandu fila, kual mak ha'u-nia espantu, polísia iha ne'ebá ona iha aeroportu atu bá foti ha'u-nia pasaporte. Prontu, depois polísia akompaña ha'u ba uma i foti ha'u-nia pasaporte. Ha'u la fó todan ba polísia, porke polísia mós sira hanesan sente hanesan la iha lójika, ne'e? Tanba ema ida tama fali mai ba, iha rai, tama fali mai, mak ita hasai fali nia pasaporte, la iha lójika. Se nia atu halai, ita hasai nia antes atu sai, mak ita hasai loos, para nia labele halai. Agora, ha'u hatene ona ke sira atu bá hasai ha'u-nia pasaporte, ha'u mai nafatin. Quer dizer, lójika la iha para atu hasai ha'u-nia pasaporte, ida-ne'e ida. Ok? Mas ha'u fó ha'u-nia pasaporte, i ha'u hatama rekursu, dehan katak imi labele halo ida-ne'e. Imi tenke hatete mai ha'u, hodi di'ak, liuhosi lei, tanbasá imi atu hasai ha'u-nia pasaporte. Razaun forte ne'ebé para imi muda ha'u-nia medida de koasaun ne'e. Porke iha ne'ebá, kuandu ha'u bá haree, juís foti de'it. Nia la konsulta tan prokuradór. Lei dehan katak juís atu foti medida kualkér, tenke rona lai hosi prokuradór. Karik bele la, rona hosi ha'u mós, arguidu. Nein ida, nein rua. Foti de'it. I depois, kuandu foti, hakerek saida? Hakerek dehan tanba ha'u-nia la'en iha fábrika iha li'ur. Nia hatene ona ha'u-nia la'en iha fábrika iha li'ur desde 2 anos, 3 anos tiha ona. Nia hatene ida-ne'e. Portantu, situasaun ne'e la muda. Situasaun seluk. Tanba ha'u la'ós membru governu ona. Ok. Ne'e faktu, ha'u la'ós membru governu ona. Krime, ha'u la'ós membru governu ona? Tanbasá ó kastiga ha'u, só porke agora ha'u la'ós membru governu ona? Lei ne'ebé mak hatete dehan tanba ha'u la governu ona, ha'u tenke simu kastigu boot liu normál sidadaun nian? Agora ha'u hakarak hato'o. Ha'u lee tiha Konstituisaun. Artigu 16 dehan ita labele diskrimina sidadaun tanba ninia kór, ka tanba ninia relijiaun, ka tanba ninia situasaun ekonómika, tanba nia pozisaun sosiál. Portantu, ha'u ninia mudansa, ne'e? Pozisaun sosiál de'it. Pozisaun sosiál de'it. Iha lei, iha Konstituisaun hatete, ha'u labele diskrimina ema ida tanba nia pozisaun sosiál. Ida-ne'e, hasai medida de, foti desizaun medida de koasaun ne'e inkonstitusionál. Karik ha'u lee loos. Ha'u husu ema seluk be kaer lei sira-ne'e mak haree ba se juís ne'e halo loloos ka lae. Agora, ha'u hatama rekursu mós ba ida-ne'e. Ha'u tama tiha ona rekursu, to'o ohin ha'u seidauk simu buat ida. Jadi, haree katak ne'e itu umiliante, ne'e? Itu. Mais injustu, umiliante, ha'u hanesan, ha'u la konsege komprende ona halo nu'usá ita-nia sistema judisiáriu, ha'u la hatete ema hotu, ema balu be iha ne'ebá, ok, nu'udar komporta hanesan ne'e. Nu'udar sidadaun ida normál, pesoál umanu ida, sentimentu kona-ba hanesan ne'e, hahalok sira-ne'e. Hahalok prosesu ida hanesan ne'e, ha'u bele dizer. Injustu, injustu i violasaun do direitu do sidadaun, viola hotu ha'u-nia direitus. Ohin ita-boot husu tanbasá ha'u bá prezidénsia. Tanba ha'u tenke bá, ha'u halo, ha'u ezerse ha'u-nia direitu de petisaun. Tanba ha'u haree katak wainhira ha'u tuir leis ke fó dalan ba ita halo rekursu, ita haree sasán sala, ita hatete ba sira, sira fó fali resposta mai, ignora sasán. I depois kazus barak, rekursu barak be ha'u fó, ha'u foti la iha resposta. Marka de'it julgamentu, ke ilegál mós, ke ilegál mós. I depois orsida ha'u hakarak ko'alia uitoan ida-ne'e. Entaun, agora ha'u la iha ona dalan, ha'u tenke uza ha'u-nia artigu 48 iha Konstituisaun ne'ebé dehan katak wainhira sidadaun ida sente katak nia direitu violadu, katak Konstituisaun violada, katak leis violadu, kualkér sidadaun ida bele ezerse nia direitu de petisaun, haruka ba autoridades ne'ebé kaer ukun ita-nia rai, autoridades ne'ebé Estadu, ne'e, reprezenta Estadu, porque ida-ne'e Estadu, eh? Kazu be hasoru ha'u ne'e Estadu. Porque sira halo iha naran Estadu ninian. Ok? Kontra sidadaun, ke Estadu mós tenke proteje sidadaun. Portantu, agora ha'u uza ha'u-nia direitu, ne'e, para husu ba Estadu, sira be kaer Estadu, ukun Estadu, ne'e agora halo nusá. Porque ita-boot sira mós tenke proteje direitu do sidadaun para defender a si próprio. Ha'u la iha direitu. Ba ne'ebá, adjuntu KAK akuza tiha ona iha públiku. Ha'u hatama rekerimentu suspensaun, halakon tiha rekerimentu suspensaun. Ha'u hein para atu fó ha'u-nia versaun, prokuradora dehan la presiza, viola tan lei, artigu be Kódigu Penál nian be 231, dehan obrigatoriamente tenke interroga, la interroga, dehan la presiza. Haree lubuk, sasán lubuk ida. Juís foti medidas de koasaun kontra Konstituisaun rasik. Agora ha'u defende an halo nusá. Ha'u halo saida para atu merese tratamentu ida-ne'e. Ha'u halo saida mak ha'u hatudu katak ha'u halo sala iha ne'e. Depois mídia, ida seluk mós ha'u hakarak hatete. Porque mídia mós iha responsabilidade boot para atu fó informasaun loloos. Ida be polísia bá ha'u-nia uma ne'e. Halo nusá mídia hatene oras loloos, loron loloos polísia bá, porque iha fotografias. Sira fó sai iha jornál internasionál, ho oras loloos. Ha'u be arguida la hatene. Ha'u-nia advogadu be loron iha tribunál la hatene. Mídia hatene. Ne'e saida? Mídia, quer dizer, iha fontes barak, ne'e? Iha fontes, porque ne'e mídia. Komunikasaun sosiál ne'e tenke ser iha fontes barak. Mas fontes ne'e, informasaun ne'e, fontes ne'e, lae, tenke fontes ne'e. Se mídia, ne'e tenke ser informasaun. Ok, ita hakat dulu, ok. Lae, bele, lae. Ida-ne'e importante, ne'e importante. Ha'u hakarak hatene uitoan. Wainhira kona ita-boot atu sai ba liur, polísia sira husi PNTL kapta tiha ita-boot nia pasaporte. Lae. La loos. La loos. La loos, eh? Kapta ha'u-nia pasaporte, wainhira ha'u tama ba. Wainhira tama fali. Tama fali. La'ós sai, ne'e? La'ós sai. Por isso, ok, mak ha'u dehan lójika iha ne'ebé. Lójika iha ne'ebé. Sira muda tiha medida de koasaun, inkonstitusionalmente. Haruka polísia bá hasai ha'u-nia pasaporte. Kuandu ha'u rasik hatete ba sira, loron ne'e ha'u sei fila fali ba Timor. Polísia bá ne'ebá, hasai tiha ha'u-nia pasaporte. Ora bem. Ida-ne'e mak ha'u ministra, konsege. Eis-ministra Finansas, ita-boot haree katak, tuir ita-boot nia haree katak ne'e irregularidade, eh? Buat sira-ne'e tuir ita-boot nia haree. Karik ita-boot mós iha ona hanesan defensór ba ita-boot nian atu haree kona-ba kazu sira-ne'e be ke. Hotu. Ha'u-nia advogadu la falla nein dala ida. Sasán hotu be irregularidade halo, ha'u foti hotu. Tau hotu ne'ebá. Maibé resposta mak ne'e. Resposta ida husi prokuradora dehan hanesan ne'e. Komisáriu ne'e la halo investigasaun. Nia la iha papél funsionál iha investigasaun be kazu kona hasoru ha'u hela ne'e. Maibé kuandu ita bá haree fali surat, ninia asinatura iha ne'ebá para husu ba juís ba atu loke konta bankária ami-nian. Portantu, ha'u la hatene prokuradora bele hatete katak nia la iha intervensaun. Kuandu nia iha intervensaun, ha'u rasik iha ne'ebá, nia mak baku Sin. baku mákina. Maibé normalmente katak iha KAK ne'ebé ke sira-nia funsaun ne'e katak sira rekomenda. Rekomenda saida? Sira halo rekomenda buat ne'ebé ke ita halo ita-nia deklarasaun buat sira-ne'e, sira rekomenda ba iha? Não. Não. KAK, labele. Sin. KAK um braço da Procuradoria para atu halo investigasaun. Atu halo investigasaun. Procuradoria. Nia knaar mós atu halo investigasaun, mas nia bele delega ba Polísia Judisiária ou ba KAK. Tempu ne'e ita seidauk iha Polísia Judisiária. Entaun nia delega ba KAK. Ne'e nia funsaun atu halo investigasaun, halo inkéritu. Inkéritu ne'e saida? Inkéritu ne'e atu buka provas, buka informasaun. Buka informasaun, faktus, hotu-hotu. Depois, kuandu hetan hotu faktus ne'e, mak depois foti konkluzaun ida para atu dehan akuza ka la akuza. KAK halo servisu atu buka informasaun, provas. Agora, se ema ida be atu buka informasaun, provas ka saida, ema ne'e mak akuza tiha ona, halo tiha ona konkluzaun, sala, labele ne'ebá. Ida-ne'e la'ós ha'u mak hatete. Ida-ne'e leis iha ne'ebá, iha ne'e hatete. Ida-ne'e Konstituisaun rasik hatete, porque Konstituisaun iha prinsípiu báziku, prezunsaun da inosénsia. Agora, ema ne'e dehan katak ó kulpadu tiha ona, prezunsaun da inosénsia ne'e iha ne'ebé? Portantu, ida-ne'e buat sériu, buat ida. Ida-ne'e akontese ho ha'u. Ha'u la hatene se akontese ho ema seluk mós, ha'u la hatene. Mas ida-ne'e akontese ho ha'u. Por isso mak ha'u alerta. Ha'u bá to'o prezidente, ha'u bá to'o Parlamentu Nasionál, ha'u bá to'o Primeiru-Ministru, Konsellu de Ministrus. Agora ha'u haruka ha'u-nia karta ne'e ba ema hotu-hotu para haree ne'e loos ka lae. Ne'e loos ka lae. Sistema judisiáriu ida-ne'e mak ita hakarak iha Timor-Leste ka lae. Mas ita nu'udar sidadaun ida, ita kontinua nafatin iha prontidade para atu bá iha tribunál, wainhira hodi? Ha'u nunka falla ida-ne'e. Nunka falla. Ohin ha'u hatete, ita-boot hatete dehan ha'u sees justisa ka buat ruma hanesan ne'e. I ha'u-nia ulun dehan sees, bainhira mak ha'u sees justisa. Ha'u nunka sees justisa. Depois ha'u hanoin hela, ha'u sei lembra, sira marka julgamentu ba dia 27, ne'e, de outubru, tinan kotuk, ne'ebé ha'u-nia imunidade ne'e seidauk foti. Ya? Ah, sin. Hanesan ministra, ha'u-nia imunidade seidauk foti. Portantu, ha'u iha dilema ida, loos? Porque ha'u-nia imunidade seidauk foti, ha'u labele, labele bá de'it hanesan ne'e. Ne'e isu ida. Jadi, importante liu, kuandu ha'u-nia advogadu bá, ha'u haruka ha'u-nia advogadu bá representa ha'u. Portantu, deskulpa, nia prezensa mak ha'u para ne'e, ne'e la'ós razaun. Mas kuandu bá, marka tiha be julgamentu, nia seidauk foti desizaun ba irregularidades ne'ebé ha'u foti, ida be ohin ha'u hatene. Insidente ba adjuntu KAK, no mós la halo interrogatóriu mai ha'u. La fó seidauk resposta ba ida-ne'e. Entaun, labele marka lai julgamentu. Ha'u foti rekursu, ha'u foti rekursu, depois sira haruka rekursu ne'e ba Tribunál de Rekursu, ne'e? Sin. Kuandu sira haruka rekursu ne'e ba Tribunál de Rekursu, surat hotu ba sira, la'ós ha'u, ida-ne'e Tribunál Dili mak haruka ba Tribunál Rekursu. Sira la iha surat ida ne'ebá. Portantu, dia 27, kuandu sira dehan labele halo julgamentu tanba la iha surat ida ne'ebá, tanba surat iha Tribunál Rekursu. Fó ona fali mai ha'u ida-ne'e, labele. Depois Tribunál Rekursu no dia 28, foti desizaun ida katak dehan ha'u loos duni. Katak Tribunál Dili labele marka julgamentu antes halo apresiasaun lai ba rekursu irregularidades. Halo desizaun ida kona-ba irregularidades be ha'u foti ne'e, para ita labele iha isu ida-ne'e kuandu ita tama julgamentu. Ida-ne'e iha outubru. Outubru. To'o iha agora ita hanoin katak sira bá halo ida-ne'e duni, loos, sira bá halo apresiasaun, mas lae, iha 13 de fevereiru, fevereiru, ha'u hetan fali orden ida dehan hasai tiha, ne'e, mandatu muda tiha, i marka tiha ona be julgamentu ba dia 23 de março, ke agora semana ne'e mai. Ne'e mós ilegalidade ida. Tanba ne'e piór liu, tanba iha desizaun Tribunál Rekursu, ke liu Tribunál Dili, ne'ebé hatete katak tenke halo saida mak sira hatete. I sira hatete dehan tenke apresia ho fundamentus. Ida-ne'e quer dizer que nia tenke hakerek dehan, argida hatete dehan katak insidente suspensaun ne'e irregularidade. Nia tenke hatete katak ne'e la'ós irregularidade. Nia tenke hatete ho kle'an. Tanba surat sira-ne'e lakon. Sira tenke esplika halo nusá halo lakon ha'u-nia surat. Ne'e muitu sériu, ne'e. Ne'e sá, nega hela ha'u, justisa mai ha'u. Ne'e nusá? Tanba sá, tanba loron ida ha'u membru governu. Trata membru governu hanesan ne'e. Entaun, ita fila fali ba artigu 16 Konstituisaun nian. Ema, tanba nia pozisaun sosiál. Agora, ema sira be kaer lei, atu aplika lei, halo sasán sira-ne'e, sidadaun nia direitu ne'ebé ona. Ke Estadu tenke proteje, ke sagra iha Konstituisaun. karik sira halo akuzasaun ne'e mós sira bazeia ba iha evidénsia ruma, nu'udar juís, nu'udar Ministériu Públiku, ne'e? Sira halo akuzasaun. Akuzasaun ida ne'ebé agora? Ida be halai ka, be kamas ka, ida ne'ebé agora? Atu nia hun, nia fundamentu, nia be fundu nia mai husi kama uluk, ne'e? Sin. Depois, oke, mai to'o ida be hakarak atu halai ne'e, sira-ne'e. Ne'e karik sira iha evidénsia ruma ka sira halo akuzasaun ba ita. Mas ha'u hatete. Sin. Evidénsia ba sira, akuza ba akuza oin seluk. Ne'e husi tribunál, órgaun ida, órgaun ne'ebé ke Órgaun prokuradoria. Prokuradoria. Ke halo akuzasaun. Sin, sin. Tuir ita-boot nia haree. Se karik ne'e maka tuir ita-nia haree katak ne'e irregularidade. Ha'u hatete tiha ona. Hatete tiha ona. Ha'u tama tiha ona. Ah, tama tiha ona. Oinsá ba oin ne'e, nusá ita-boot nia haree atu prosesa ba sira? Agora ha'u hein mós resposta husi entidades Estadu, porque Estadu mak hasoru hela ha'u. Liuhosi ajentes judisiárius nian. I ha'u fó mós ha'u-nia esplikasaun, ho dokumentasaun hotu, iha ne'ebá ba sira be kaer Estadu. Porque haree lae, haree ba ne'e, haree ida-ne'e. Tanba Estadu tenke proteje sidadaun nia direitu. Sidadaun nia direitu violadu. Violadu. Órgaun Estadu ida, ne'e? hosi órgaun Estadu ida seluk. Agora, sé mak atu tau matan ba ida-ne'e? Agora, ha'u foti asuntu ida-ne'e, ha'u loke, ha'u la iha problemas, ha'u konvida ema hotu. Mai haree surat sira-ne'e, ha'u la ta'uk. Tanba ha'u la iha razaun ba ta'uk. Ha'u la iha buat ida ba subar. Ha'u konvida ita-boot sira, mai haree ka surat sira-ne'e hotu. Loke. Ha'u konvida tribunál, loke. Loke ba haree ha'u sala ka lae. Loke. Labele taka. Loron ida parlamentu dehan hakarak halo auditoria. Tanba sá tribunál reziste? Tanba sá tenke loke. Porque agora ha'u haree, ha'u-nia kazu ezemplu ida. Ne'e ha'u-nia kazu. Tanba ha'u bá haree, bá lee, bá haree, estuda, estuda lei hotu, konsulta Konstituisaun. Maluk sira seluk, sira halo ida-ne'e, halo ende. Ita hotu harii nasaun Timor-Leste. Ita hakarak Estadu direitu demokrátiku. Estadu direitu demokrátiku. Labele ida seluk viola ida seluk. Ha'u la iha asuntus pesoais. Ha'u la hatene ema iha PAK. Ha'u la hatene ema iha prokuradoria. Ha'u la hatene ema iha justisa, iha tribunais. Ha'u la iha relasaun pesoál sira. Maibé kuandu ita estuda, analiza ha'u-nia, ita la komprende halo nusá sasán sai hanesan ne'e. Halo nusá adjudika sira bele viola ninia sira-ne'ebé nia tenke kaer. Halo nusá ha'u-nia surat atu halo insidente de suspensaun, bos hatene katak iha ba ne'e, ha'u kaer, ha'u halo, lakon tiha, lakon tiha. I ema ida la investiga. Depois ha'u foti ona sasán hotu, ohin ha'u hatete, akuza dehan almosu, surat iha ne'ebá, ha'u-nia lain la iha ne'e, nusá o akuza, akuza dehan kamas la distribui, surat iha ne'ebá dehan kamas komesa distribui iha fevereiru, tanba sá hatete ida-ne'e, akuza dengue la iha, relatóriu be hatama ba sira mós hatudu dengue iha, akuza sasán barak, sasán barak. Falsu hotu. Sé mak atu bá investiga ne'e? Ha'u hatudu, ha'u hatama tiha ona ha'u-nia keixa. Ha'u hatama tiha ona ha'u-nia keixa. Mas to'o ohin ha'u seidauk rona. Prosesu la'o nafatin. Julgamentu ba nafatin. Ba halo nusá ne'e? Halo nusá? Ne'e mak judisiáriu ita hakarak ba Timor-Leste? Ne'e ha'u-nia kazu de'it. Ha'u konvida ema hotu bá haree. Ora bem, ita nu'udar sidadaun, ne'ebé ke ita mós envolve, ne'ebé ke sai akuzada, ne'e? Ema akuza ita-boot, sai hanesan arguida. Maibé ita-boot mós hanesan uluk tuur iha hanesan governu, depois iha parte finansas. Oinsá ita-boot nia lia-menon ikus, karik ita-boot iha sentimentu ruma karik ita-boot ko'alia took. Sin. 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 Sin, tanba sete anus i meiu, sete anus i meiu. Ha'u halo reformas lubuk ida. Ohin ita hahú konversa kombate kontra korrupsaun. Haree ba ha'u-nia hahán sé mak monta sistemas barak para atu kombate ba korrupsaun. Ita hotu bele ko'alia kombate ba korrupsaun, mas sistema la iha para atu hetan evidénsias, ita-boot hetan evidénsias. Hetan evidénsias só loos. Labele manipula faktus, labele manipula verdade, labele interpreta fali lei ho dalan seluk kuandu la'ós. Ok? I ha'u halo ida-ne'e. Bá haree ha'u-nia Ministériu Finansas, ne'ebé ha'u husik ba kotuk. Haree halo nu'usá ema ne'ebá servisu. Sira servisu. Hala'o. Kuandu ami hetan buat sala, ami korrije imediatamente. Ami halo auditoria barak mai ami. La'ós ami mak halo, ami konvida ema husi liur. Auditoria esternál. Halo, i kuandu sira halo, ami haree. Iha ne'ebá ami estuda. Se sira dehan, oh, sira hatete buat sala, ami dehan, oi. Talvés ó haluha, ami halo tiha ona, ami muda tiha ona, ida-ne'e ó hakerek sala. Mas se sira hakerek loos, ami dehan obrigadu barak, ami bá korrije. Hadi'a. Tanba ita hotu komprende katak ita tinan 13 de'it nu'udar nasaun. Ita komprende mós ita-nia kbiit, kapasidade dos recursos humanos. Ita komprende hotu ida-ne'e. Entaun ita tenke loke ba sasán sira-ne'e para haree se erru sira-ne'e halo tanba kapasidade limitada ka halo tanba de propósitu. Tanba no fim do dia, iha ema ida nia vida. Ha'u-nia liberdade, ne'e direitu. Ha'u la hatene boot ne'ebé. Liberdade ne'ebé ita hotu luta para hetan liberdade. Agora ha'u-nia liberdade hasai tiha tanba sá? Loos karik, ha'u hakru'uk. Mas ha'u haree ona sasán barak la loos. Agora sé mak atu korrije ida-ne'e? Se ema be atu halo lei, justisa mak halo fali hanesan ne'e. Agora ida be juís be halo be medidas koasaun mai ha'u ne'e. Sin, sin. Ke inkonstitusionál. Ke ha'u hatete ona. Nia mak agora bá prezide fali ha'u-nia julgamentu. Hanoin took. Hanoin took. Juís be atu prezide julgamentu, nia tenke neutrál. Nia mak foti desizaun uluk, nia mak konsulta tan prokuradór. Nia mak foti uluk dehan, oh, nia atu halai. Nia la koñese ha'u. Halo nu'usá nia halo konkluzaun hanesan ne'e? Ne'e problema boot mai ita-nia sosiedade. Por favór, ha'u-nia lia-menon. Estuda ha'u-nia kazu. Tá bem. Labele pasivu. Tanba ohin ha'u, aban bele ita-boot, aban bele ema seluk. Se ita la korrije ohin agora. Ha'u la husu favór ema. Ha'u la husu favór ba Estadu. Ha'u husu justisa. Ha'u husu justisa ne'ebé ha'u iha direitu. Ok, depois de ita rona tiha ita-boot nia, ha'u bele dizer katak defeza de honra, ne'e, kona-ba Defeza akuzasaun. de ordem de honra. Sin, kona-ba akuzasaun sira, faz favor. Ne'e hotu interesante tebes, hakarak hatene katak ha'u bá fali kotuk. Ami rona dehan antes de ita-boot sai membru governu, ita-boot hili mós servisu iha fatin Barak. Mais ou menos. Ha'u bele hatete. Antes ha'u tama iha governu, ha'u sai hanesan senior koordenadór ba Compact iha Nasoins Unidas. Ne'e nivel P5, ne'e aas liu ida be profisionál sira-ne'e nian. Antes ida-ne'e, ha'u hanesan perita ba koordenasaun doadór sira iha Palestina, Gaza, né? Iha Palestina, servisu ba Ministériu Finansas ou Ministériu Planeamentu Palestina sira-ne'e nian, para atu foti sira-nia kbiit, para atu koordena doadores iha ne'ebá. Ho sé mak ha'u-nia patraun iha ne'ebá, Banku Mundiál. Banku Mundiál. Antes ida-ne'e, ha'u estuda hela iha LSE, London School of Economics. Halo hela ha'u-nia mestradu iha ne'ebá. Mas antes ida-ne'e, ha'u asesora iha Timor-Leste mós, durante tinan, desde 2000. Kuandu ita hetan. Antes ne'e, ha'u voluntáriu, bá ajuda señór agora eis-primeiru-ministru, kuandu nia sei iha prizaun, la iha ema ida atu ajuda nia halo hanesan planeamentu ba nasaun para atu konvense nasaun tomak katak Timor hatene atu ne'ebé no wainhira nia sai independente. Ha'u husik ha'u-nia servisu iha Austrália, ha'u hasai férias longas. La iha ema seluk, ha'u bá ne'ebá, nu'udar Timor ida, ha'u sente katak ida-ne'e ha'u-nia kontribuisaun ba rai ida-ne'e, ha'u bá ne'ebá, bá toba de'it iha rai, halo servisu ne'ebá para atu konvense Nasoins Unidas katak Timor iha planu ida, i nia hatene nia atu lori nia nasaun ne'e ba ne'ebé, halo planu ne'ebá. Antes ida-ne'e, ha'u servisu iha funsionalismu públiku Austrália ninian, iha Vitória ninian. Por isso mak ha'u iha esperiénsia maka'as kona-ba jestaun, kona-ba funsionalismu públiku. I depois, kuandu ha'u mai iha ne'e, entidades boboot husu ha'u atu tama iha Governu. governu, ha'u lakohi tama iha governu, porque ha'u nunka iha intensaun ba podér, nunka iha intensaun. Ha'u husik tiha servisu be ha'u iha ke ita hotu hatene. Nasoins Unidas, Banku Mundiál, manán boot. Ha'u husik hotu ida-ne'e mai para atu serví, para atu ajuda. Tempu ne'e, maun Xanana, señór Prezidente Horta, sira mak husu ha'u, ha'u tama ba ne'ebá. Ida-ne'e mak 7 anos e meio, primeiru mandatu, ha'u primeiru tama dehan 2 anos de'it. Mas depois ita haree katak 2 anos la konsege halo reforma, sasán sira-ne'e hotu, i ha'u seidauk iha tempu atu treina ema atu substitui. Tanba Ministériu Finansas ne'e la'ós buat halimar, buat boot, buat todan. Depois tama tan, 2 anos e tal, i pelumenus treina tiha ema para atu kaer ne'e, porque se lae irresponsabilidade, ha'u sente katak ita kuandu sai husi funsaun ida, ita tenke iha ona ema para atu kaer knaar sira-ne'e. Portantu, ida-ne'e mak ha'u-nia servisu. Servisu. Antes iha liur. Ok. Entaun, eis-ministra uluk servisu todan liu, eh? Todan liu duké ida governu nian. Ora bem, ita hakarak kontinua be tanba tempu maka la permite mai ita. Hanoin ikus liu ami hakarak hatete katak RTTL, ami hakarak hatete la'ós tribunál, be ami labele julga nusá, buat ne'ebé perguntas ne'ebé ke sai, ami sempre foti públiku, buat ne'ebé ke intensoins públikas nian, ami hato'o ba ita-boot. I ita-boot nia direitu para atu konta buat ne'ebé mak loos, tuir ita-boot nia versaun. Ida-ne'e maka, i obrigadu barak ba ita-boot nia tempu ne'ebé ke mai ona iha estúdiu. Pode dada lia uitoan kona-ba kazu ne'e. Ha'u hakarak mós fó obrigadu ba sira fó oportunidade ne'ebé mai ha'u, tanba ha'u nunka hetan oportunidade ida. Ita-boot sira haree, durante tempu ne'e ha'u ko'alia dala ida de'it ba mídia, ida-ne'e ha'u fó obrigadu, porque públiku tenke hetan informasaun loloos. Ha'u-nia apelu ba ita hotu mak ne'e, ha'u hakarak ita tuir kazu ida-ne'e, ha'u hakarak kazu ida-ne'e sai públiku, ha'u hakarak observadores nasionais no internasionais ne'ebé iha interese ba justisa ne'ebé loos atu tuir julgamentu ida-ne'e, para haree se loos duni ka lae. Saida mak ha'u ko'alia, ha'u lakohi ema fiar de'it tanba ha'u ko'alia, ha'u hakarak ema haree, husu sira-ne'e, haree, vá faktus ne'ebá, lee sira-ne'e, depois foti desizaun. Porque oras to'o ona, para ita labele bazeia de'it ba rumores ho espekulasaun. Telespetadores, ne'e maka ami dada lia uitoan ho eis-ministra Finansas Emília Pires, kona-ba kazu ne'ebé ke alega nu'udar halo korrupsaun ne'e, iha durante nia kaer knaar ministra Finansas. I tanba tempu, ami habadak de'it husi estúdiu, ho ekipa ne'ebé ke servisu ba programa ida-ne'e, hato'o obrigadu wa'in no kalan di'ak.